La Aĉeho, estas Imasen. Nun mi kun la sinjoro Cik Mi. Ĉu vi konas kaj ĉu vi konas? Mi kun la sinjoro ĉi tie havas la tre pli mal-mal-mallonga flava libro. Kredas kun la muslim teorio Hamzah Fansuri kaj la Syekh Abdurrauf As-Singkili. Nun bonvolu, aŭskultas, mi havas demandoj kun sinjoro Cik Mi, ĉi tie havas la tre pli mal-mal-mallonga libro. Vi ne komprenas kaj vi ne trovas en via lando, en mia lando tre pli feliĉas trovas la libro. Do, bonvolu aŭskultas, kia havas la demandoj la en Zelando. Sedikit, Pak. Jadi, mengenai masalah manuskrip, Pak, berapa lama Bapak sudah mengumpulkan dan mendapatkan manuskrip dari beberapa negara semua, Pak? Dan Ya, baik. Manuskrip ini karya Abdul Rauf As-Singkili, sedangkan medianya, artinya media penulisan ini berasal dari Eropa juga, kertas dari Eropa juga. Kita melihat dari watermark tadi, dari hologram kertas tadi itu, terbuat dari tahun 1723, artinya ada bulan sabit bersusun tiga, artinya ini dari Eropa semua. Ini kita sudah simpan selama 23 tahun yang lalu. Ini sama Pak cuma 23 tahun yang lalu. 23 tahun. Ini sudah berusia 17 berapa? Ini sudah berusia sekitar 4 abad, 400 tahun. Terima kasih, Bapak, ya. Ya, sama-sama. Ĉu vi komprenas kaj ĉu vi konas neko? Mi ĵus parolas la bahasan lingvon neko kun sinjoro Cik Mili ĉi tie. La tre pli longa kredas kun la muslim teorio, Syekh Abdul As-Singkili. En mia lando, Zelando, la Aĉeho, la tre pli fama. En mia havas la tre pli malmultaj neko la flava libroj. Do neko, bonvolu neko, mia vezan sagroni, mi volas promosas Aĉeho kvin kontinentoj, Eŭropo, Azio, Afriko kaj Aŭstralio. Estas la tre tre malvarma historio en mia lando. Dankon por vidi mia filmo, ĝis la revido, ĝis. Bahasa Inggris, bahasa Inggris. Bahasa Inggris ya? Biar apa? Bahasa Inggris, Bang. Bahasa Inggris juga tuh, Bang. Lalu, bahasa apa?